Omoze, plate. Kẹ vwẹ omoze na, give me the plate. Omoze na wa fuanfon, the plate is white. Tivọ wọ wo omoze na phiyọ? Where did you keep the plate? Ado, ọtiọye. Hworhẹ omoze na, wash the plate. Omoze na ghwru, the plate is nowhere to be found. Ukoko Uyono Urhobo Facebook group, join us. Subscribe to our YouTube channel, it is free. IG Ukoko Uyono Urhobo. Follow us on Instagram. Urhobo fe yono, Urhobo is worth learning. Biko wa ghwọ vwẹ oja vwẹ uyono Urhobo vwọ kẹ emọ Urhobo eje. Wa do, I remain your humble presenter, Ekurume Ọghẹnẹnyerhọ.